K'aleen taq chawunchelaal, tuut, jaaw, aj k'uhtuneel, awach k'ahchi' qoj cho kilom chupaam i q'iij wili. Re' kamanik wili k'ahchi' qoj yu'naak kuuk' taqe aj k'uhtaneel, ruchopom cho riib' ruuk' taqe aj kamaj chaloq reh Ministerio de Educación ruuk' i Lenguas Mayas, kichopom cho kiib' chi nqaaj chi riij i kamanik wili kuuk' taqe aj k'uhtuneel reh chi ne nqakowej qiib' reh ruk'uhtjiik i Poqom keh taqe ha'lak'uun pan ju'junaal i escuela. Re' b'ihnaal i wili k'ahchi' kik'ulum yu'naak taqe maestro, Formación en Derechos Lingüísticos y Culturales. Chi re' keh naah qeht'aliim ha' wilik i qaderecho eh ha' wilik taqe i qakamaj hoj servidor público. Re're' riholwachiil, intyoox reh Lenguas Mayas k'ahchi' qoj rito'b'eem chupaam i wili, riholwachiil wo' hoj reh chi naah qak'uhtaam keh taqe ha'lak'uun i runimaal wach i qaq'orb'al. Hoj aj Poqon, naah qaq'oriik pan Poqon, naah qak'uhtaam pan Poqon eh re're' aj qaaj chi riij yu'naak qatoq'aa' johtoq i kamanik wili pa rib'ihnaal i Dios, pa rib'ihnaal i Tz'ikin q'iij. Je' ta wo' naq re' nkuxik wach, ne ta naq nkik'am pan kinaah, ne ta naq nkik'am pan kánima taqe aj k'uhtuneel i riholwachiil i qapoqom. Intyoox taq aweh, wilkaat taq ayu', k'ahchi' taq qoj ato'b'eem chupaam i kamanik k'ahchi' qoj kuuk' taqe maestro. Intyoox taq aweh. K'aleen taq, suqkiil k'uxliis aweh taq, re' nb'ihnaal Eva Elizabeth Coquiat, inb'an i k'uhtanik chipaam i tijinb'al keh taqe kok' ixq'un ayu' pan tinamit Chi' Chooh, Marta Ruiz de Juárez. Chi wiin hin re' i qatijinik naqak'ulum yu'naak kurman chi reh chi naqak'uhtaam keh taqe kok' ha'lak'uun re' kik'ulub', chi je' re' holohik i tijinik nqa'n keh taqe kok' ha'lak'uun pan tijinb'al. Ayu' keeb' taqe aj k'uhtaneel reh aj Chi' Chooh chi qak'ulum qatijinik chi riij taqe k'ulub'. Intyoox. Re' tijinik wili ri'an cho chi keh taqe k'uhtaneel hab' wach xi'ook chipaam chi enkitijej kiib' chi riij taqe k'ulub', enooj wo' chi kik'uhtaaj pan taq kitijinb'al eh chi je' re', re' taqe ha'lak'uun enkitijej toq kiib' reh chi jaruuj q'iij keht'aliim haj wilik taqe kik'ulub' chi kiju'junaal.